ဟောက်ဆံအချၢၣ်ကွၢ်ဒဲးလီၤ. 2025 နံၣ် လါဇန်နဝါရီ 27 သီ မုၢ်ကနံၤယဲၢ် ယကလီသ့ဢိဘၣ်နသ့ၣ်စဲပြၢနီၣ်ဘိ လၢဝ့ၢ်ပသ့ၣ်ဘၣ် ဃဲးစဲးသုး စကစဂဲပူၤသံ ဂဲးထီဂီၤနီၣ် စဲးအလ့အီၣ်ယဲၢ်အလ့ ဂဲးအလၢ်နီၣ်ဂဲး လါဇန်နဝါရီ လွိၣ်ဆိသးဒဲး ရွှေသောင်ယံ ရှမ်းမင်းထံအီၤ ဃဲးစဲးသုး စကစဂဲပူၤသံယီၤ ဂဲးထီစူၤလိာ် ဧရာဝတီခဲနီၣ် ဝ့ၢ်ပသ့ၣ်ဘၣ်အခါ ယဲၢ်လါလံလဖၣ် ဂဲးအလၢ်နီၣ်အတီၢ် ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ပလါအီးဘၢၣ်အထီၣ် လါကဘ့ၣ်နီၣ် ဃိးလါဒဲး ပအလ့နံၣ်ယဲၢ်ဂီၤ ကဲလၢနံၣ်ကိးယိာ်နီၣ်လီၤ. ဘၣ်ဖံးအံၤလါကဘ့ၣ်လီၤမွဲအ့ဒဲး ဘၣ်ဖံးအံၤလါဃုဘ့ၣ်အဂၤနီၣ်လီၤ. ပဃဲးစဲးသုး စဒုးစံယၣ်လီၤတၢ် ပအဃ့အဂၤ လၢန့ၣ်ဘၣ်ဒဲးလီၤ. ပကဘၣ်အလ့အန့ၣ်ဃိတၢ် အခဲယဲၢ်နီၣ် ပအလ့နံၣ်အ့နီၣ်လီၤအတီၢ် ဂဲးဃဲးအီၤလၢ ရွှေသောင်ယံ ဝ့ၢ်ဖုၣ်လဂၤလီၤသိး ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲဝ့ၢ်ပသ့ၣ်ယီၤ 2024 နံၣ်အိၣ် လၢခဲဒဲး လါၡိ မိကိးမွဲ လၢဝၢ်ပူၤသံလဖၣ် ဂဲးဃဲးသုးအီၤအသး အီၣ်ကၢဂီၤ မုၢ်ဆါလၢနံၣ်ယီၤနီၣ်ဘိ လၢရှမ်းမင်းထံလၢဝၢ်ပူၤသံ ဂဲးနုာ်လီၤတၢ်တၢ် ယဲၢ်လါလံလါကဘ့ၣ်နီၣ် ဘၣ်ဖံးအံၤယဲၢ်လါလၢမွဲဘၣ်ဃုလါဂီၤ ဘိယီၤနီၣ်ဘိ ဘၣ်ဖံးအံၤ ကကုးခီၣ်ဒဲး နံၣ်ကိးဖၢဂီၤ အန့ၣ်ဂဲးအလၢ်နီၣ်အတီၢ် ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. စဲးသိး တၢ်အဖျိအလ့အီၣ်အန့ၣ်အီၣ်နီၣ်ဘိ လါကဘ့ၣ်နီၣ် လံၣ်ကိး ဘၣ်ဖံးအံၤအတီၢ် လၢဝၢ်ပူၤသံလီၤသိး ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢနနၢ်မါစၢ် စဘိးစၢ်ပူၤလဖၣ်နီၣ် ဃုထၢၣ်လိာ် ယဲၢ်စးဒဲး မၤထၢၣ်အန့ၣ်အီၣ်လီၤ. လၢနနၢ်နီၣ်ဘိ ဃဲးစဲးသုး စကစဂဲပူၤသံအီၤ အန့ၣ် စမါစၢ်ဘိးစၢ်အလ့အ့ဂီၤ မၤစၢ်ဝ့ၢ်သိး ယဲၢ်စးလဖၣ်နီၣ်မွဲ အန့ၣ်ဂ့ၤ လါလံအလ့ရှဲရှဲလီၤနီၣ်အတီၢ် မၤလၢဝ့ၢ်ပသ့ၣ် ယဲၢ်ဝၢ်ဖံးမၤစၢ် စဘိးစၢ်ပူၤလဂၤလီၤသိး ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. အလ့အီၣ်ယဲၢ်လၢန့ၣ်ဘၣ် ပဆါလၢနနၢ်လဖၣ်နီၣ် အဝ့ၢ်သ့ၣ်သံယၣ် တၢ်ခးကၠီၣ်ဖၢၣ် အဝ့ၢ်သိး ဝ့ၢ်ဖၢၣ်ခိၣ် တၢ်ခးကၠီၣ်အါဒၢ်စၢ်နီၣ်ဘိ ထိၣ်စၢၣ်ဘၣ်အ့နီၣ်အတီၢ်တၢ် လၢတဝၢ်လၢဝၢ်သံအီၤ လ့အလ့အီၣ် ယဲၢ်အီၣ်နီၣ်အတီၢ် ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဃဲးစဲးသုး စကစဂဲ နုာ်လီၤအီၣ်အါမွဲဝ့ၢ်လဖၣ်နီၣ်ဘိ ပသ့ၣ် အသုး ယ့ၣ်ကၠံ ငသဲကၠီဒဲး လေးမျက်နှာဖၢၣ်ဂီၤ စဲးဖးအဝ့ၢ်သ့ၣ်အရိမွဲ Non-CDM ပမၤစၢ်ပူၤလဖၣ်ယီၤ ဖံးအံၤစမါလၢဝ့ၢ်ဒီးဖၢၣ်အတီၢ်တၢ် ယဲၢ်အလ့အလၢ်ပာ်ဒဲးအတီၢ် ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. စဲးသိး စဒုးစံယၣ်လၢကဲဘၣ်မွဲ သးဘီဝ့ၢ်ဒီးဖၢၣ်တဝၢ်လဖၣ်နီၣ် စိာ်ဃဲးစဲးသုးအီၤအသးနီၣ်ဘိ အဝ့ၢ်သ့ၣ်အယဲၢ်ယီၤ ဖးဘ့ၣ်စၢ်ဂီၤ ကအနံၣ်ဝ့ၢ်အတီၢ် လါဇန်နဝါရီ သၢနွံလၢနွံအိၣ် သးဘီဝ့ၢ်ဒီး သုးခိၣ်စၢ်စီအကီၢ်ဖၢၣ်လီၤဝ့ၢ်အတီၢ် စိာ်ဃဲးစဲးလၢန့ၣ်ဘၣ်အဂၤ စပြၢစပြၢခိၣ်သံ လဲၤမၤတိာ်စၢ်အီၤနီၣ်အတီၢ် ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဝဲစပြၢယီၤ ကွံာ်ကျၢၢ်အနံၣ်ထၣ်လၢ ဧရာဝတီတိုင်း စပြၢစမါလၢအဂ့ၢ် ယရၤလီၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ.